Nijé ko nimí anéma chú ti riká nalí bají échi batáli. Ta ko simí a manasa batáli ru, bajurépia pírita nochábali ka, alí ko napawíta ta ne ma sinéri kachi ru, japalí ti bilé nocháli níwa ba ru, je aní ru, ne napabúnisa ru pe échi níwa nocháme je aní ti ru. O sinéri kachi ko je aní ru, bajuréma simí we pe ta manáka, kíta nalí chu'íra nalí nocháma wasachí, je ti aní ru.